Dèní rø du we gvray dvbù shv̀ng mòngkà Yohan lèga 1 tut 1 ciq kèní 18 ciq høq tashàì nø laqcè nònggùn lúnshìlv́m wàí. Mòngkà nø nv̀mlat nv̀mpv́ng gø vv́lshaq íe. Vrá mòngkà nø gvray nvng tiqdø vv́lshaq í nø mòngkà nø gvray ni íe. Mòngkà nø nv̀mlat nv̀mpv́ng gø gvray nvng tiqdø vv́lshaq íe. Vl dv́ngte shvngbe nø àngí pá nò nø pá nò dv́ngte taq àngmàbá dø tiqpv̀n gø mvpv́n yà ngò. Àng vdòng taq nø gønshaq v̄le. Vrá gønshaq yalòng nø vsvng dvpvt gálòng íe. Gálòng nø dø vdòngø cv̄l daqì kvt dø lòngí gálòng svng mvdv́ngkéò. Gvrayí dvzv́r daqà we vsvng tiq pè dì daqì. Àng bø̀ng nø Yohan íe. Yapè dì daqì lòng nø vsvng shvngbe nø àng taqkèní la kv́mra dø gálòng dvpvt shvkse wáshìlv́m dvpvt íe. Àng vdè nø gálòng mví íwe gálòng dvpvt shvkse wáshìlv́m dì daqì. Vsvng í dv́ngte svng vwànalv́m gálòng mvdø̀ng nø rvgaq tø̀m svng dì daqì. Rvgaq nø àng kà taqkèní pv́n yà ngà we ínìgø rvgaq tø̀m svng àng dì daqì kvt rvgaqí àng svng mvsháò. Àng nø àng vdè vsvng rì yv́ng dì daqì nìgø àngó vsvng rìí àng svng màtōò. Íwe àng bø̀ng kaq kv́m nø àng svng vtōò dv́ngte svng nø gvray àngcè ílv́m vmíng vkv́ng àngí zíòe. Gvray àngcè ílv́m nø shìng shvwi vl vsvng í gà lò yv́ng kèní mø̀í vsvng nøt kèní gø mø̀í gvrayí shvzaq nò we taqkèní wa íe. Mòngkà nø shagóng í daqì nø nøngmaq nvng tiqdø vl daqì. Àng pòngpvng ngø̀r we svng gø nøngmaqí yv̀ngyv̀ngshà welòng nø jejú nvng dìng lòng dv̀nzø̀ng we vpè gvray àngcè lòngzà pèò ngv́r dvgùng íe. Yohan nø àng dangø shvkse wáshì nø yadø vkiqe. Ngà mèpvng dì daqì pè àng nø ngà mvdv̀m té ring pè íe, wvng nø vsvng kèní shvnò pè nø yapè íe. Kadø íe wani àng dàn shóng we jejú taqkèní nøngmaq shvngbeí nø jejú mvdv̀m jejú lún møshà. Kadø íe wani dvrá lòng nø Moshi taqkèní èzí yv̀ngshà. Jejú nvng dìng lòng nø Yesu Kristu taqkèní tuq daqì we íe. Gvray kaq yv̀ng dá rò vsvng nø kagǿ gø màvl. Vpè pvpǿm, vpè pvpǿmø vl we gvray lòngzà pèí mv̀ng gvray nø kadø í pè í we chapdvp dètan daqshà. Mòngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng gǿ vrv̀m vdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzv̄l lòng laq tuq daq.